तो इन्ना एम सिकवार पद्दा नू बरचकादम, जो गुमला घाघरा नू पड़री। तो सचमुच इन्ना नम्है धरम ता आलारिन आपन धरम नू स्थित मना गे लगातार प्रचार प्रसार मानते हुए झंडा गाड़ी मना लगी रई, इन्ना झंडा बदली मना लगी रई। तो इन्ना अध्यक्ष सुखू साहब रअस, आस हूँ बरचका रअस, और छोटा सा चौन नीन ई पद्दन ता गही नीन अनुभव नंजकय कि एकासे भी ई पद्दा नू मतलब मना लगी रई और एकासे नीन संदेश चिआ बेद्दय, नीन अपना परिचय तेंगा, तेंगा तो। हाँ, एंग्है नामे, होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। एंग्है नामे सुखू उराँव, एंग्है पद्दा गे पंडलिया भंडरा प्रखंड नू। एन अक्कुन आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही बैनर तले अध्यक्ष गही रूप नू नलख नना लगी रअदन। तो इन्ना एम चाला आयो गही दुआ ती, शक्ति ती, पुकार ती आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही संस्थापक चितरंजन ददसिन पुकार ननर की चायो मिखिया ख़ने अदी गही संगे संगे एम हूँ बरचकम, एका पद्दा भुलकन नाम है, सिकवार। सिकवार पद्दा हेके। तो बरते बरते एम्है डहरे नू हूँ कोइल हूँ कटना पड़रा, लेकिन चाला आयो गही दुआ रई कि जे एम्है नू अक्कुन गूटी ख़ाड़ कोइल मा कटरकी, कटकम और बरचकम। बहुत सुंदर इसन मना लगी रई। और इस्ता पद्दन ता जितना भी आयो बगर रअनर, पहान पूजार, महतो कोटवार जो भी होरमर सहयोग नना लगी रअनर, बहुत सुंदर नम्है समाज खतरी गे, नम्है समाजन चोदा खतरी गे, नम्है धर्मन बचा खतरी गे बहुत ही बढ़िया नलख नना लगी रअस इस्ता पहान पूजार महतो। और जो भी इस्ता पद्दन ता आयो बगर हूँ रअनर, तो अन्ने लेखा आगे भी ननोर और भी बाकी रअनर आरिन हूँ संदेश चिओर कि होरमर गही एड़पा नू सुख शांति वास्ते नम्है सरना झंडन स्थापित ननोर, ताकि होरमर आलर सुख शांति ती रओर और नम्है धर्म गुट्ठी हूँ बछरओ, संस्कृति बछरओ, भाषा बछरओ, एन्ने लेखा विचार नन्ना लेखा एम्है अनुभव रई। एन्ने मुन्दम बअर की होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो ई लेखा एम अक्कुन लगातार जैसे अनिता उराँव रई, बंधनु उराँव और सुखू बाबा से बहुत ही सहज तरीका, आसान तरीका से इन्ना आलारिन तेंगा लगी रअदन। सचमुच नम्है चाला आयो एन्देर ने थोड़ा सा भी नाम अदिन पूजा पाठ नन्दत एन्देर सुख शांति ख़क्खरी और बढ़िया बढ़िया जब बात विचार मना हेल्ली तो एड़पा परिवार नू हूँ शांति ख़क्खरा लगी रई। तो एन बओन कि नीन तेंगा तो निंगा एड़पा नू झंडा गाड़ी जो निंगा नन्ताना गही विचार मंजा तो एकासे विचार मंजा तो एन्देर नू सोचा लगी रई नीन तेंगा नीन। जय धर्मेस। जय धर्मेस। एंग्है नामे गंगना उराँव। तो एन अन्ने जतरा गे केरकन, अन्ने जेर जतरा गे तो अन्ता दीदी गुसन केरकन। तो आद बाचा का एंगे गुसन एन्ने नन्ना तो दीदी बाचा। तो एन नना गे बहुत उल्ला ती सपड़ारते बरचकम। तो अगहन का फुलकम तो पूस महीना नू बाचकम ख़ने, अगर बछर का पूस महीना नू मा बनो बछर ख़ने सपड़ारते सपड़ारते एका उल्ला अड़सो बअना बेसे लग्गिया ख़ने बाचकन तला और इन्ना उल्ला धरचकन और मेख़ा रअदन। अन्ने अन्ता दीदिन और बंधनु ददासिन और अन्ने जितराम ददासिन बहुत उल्ला ती एका उल्ला मेख़ोम और एका उल्ला ननोम बअना बेसे लग्गिया। आस गने का लक्कोम उल्लोम एंग्है एड़पा नू बढ़िया सुख शांति ख़क्खरओ बअना बेसे लग्गिया ख़ने एन मेख़कन। तो माने ई झंडा गड़ी समारोह में जितना हमर गाँव कर पहान पुजार और संगी साथी माय बाप और मेहमान हमर चितरंजन दादा, अनीता दीदी, सुखू बाबा और बड़ भाई कर नाम के तो भुलाए गेली, बंधनु दादा, सबके हम हमर सिकवार प्रार्थना सभा बट से जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो ई गाँव में, हमिन कर गाँव में तो हमिन नहीं आए रही से खन से प्रार्थना सभा के यहाँ शुरुआत करल जाहे। और पहले तो हमिन नहीं आए रही से घरी जैसे तैसे रहे, हमिन देखली नहीं, पाली नहीं, लेकिन जब से हमिन आली, तब से हमिन तो एखन आवे वाला पीढ़ी के, छउवा मन के और हमिन कर रीति रिवाज के, समाज के आगे विकास की ओर ले गेल हमिन बहुत बहुत शुभकामना मांगत ही आवे वाला पीढ़ी मन से और माय मन से, बाप मन से। हमिन तो पहले एखन जैसे तैसे भी रही, लेकिन आवे वाला पीढ़ी के लिए हमिन के अच्छा सुधार रास्ता कइर के और हमिन के चलना है। और यहे बात है कि थोड़ा सा हमर समाज में हमर आदमी मने अंधविश्वास कइर के थोड़े सन उधर इधर होवेना, से ले विश्वास कइर के, ऐ चिरा झंडा के विश्वास कइर के ही हमिन के चलना है और चिरा झंडा है, धर्म है, समाज है। झंडा काहे के? हाँ? सरना झंडा। सरना झंडा है और अपन समाज, हमर कुँड़ुख़ समाज है, आदिवासी समाज है। धर्म है तो सब है, और धर्म नखे तो कुछ नहीं। और इकर साथ साथ में हमिन के अच्छा अच्छा छउवा पुता मन के पढ़ाई लिखाई में, शिक्षा में आगे लानेक है। इतने कइह के सबके मोर बानी के विराम करते हुए पुनः सबके जय धर्मेस। जय धर्म। जय धर्म। जय धर्म। तो जितना भी संदेश ई पद्दन ती कालो होरमा पद्दन ता आलर नू बओन कि नीम हूँ प्रेरित मन के, और ये संदेश यूट्यूब के माध्यम से प्रदेश नू, हर देश नू कालो होरमर प्रेरित मन के नम्है सरना झंडा एन्दरा ही कदन अख़ना की जरूरत रई। इन्ना नम्है समाज ता आलर तना बहुत ज्यादा विचलित मंजकत केरकत, बहुत ज्यादा अपना धर्म करम ती गेच्छा नाम चिल केरकत। तो एन होरमारिन बआ चहोन कि ई शक्ति झंडन अपना एड़पा नू, अपना चाली नू गड़आ। और नम्है धर्मन एतना मजबूत नना, एतना ताकतवर नना कि नाम एकअम भी धन ख़क्खरो, दौलत ख़क्खरो, लोभ रओ, लालच रओ, ओन्ना मोख़ना के तमाम चीज ख़क्खरो, अन्नु हूँ नम्है धर्म ती ने हूँ नुका पोल्लोर अन्ने इन्ना नमा गे नलख नन्ना की जरूरत रई।